Shvngbe mvdv̀m taq gvray mòngzv̀ròng laq tuq daq. Dèni rø vdu we pvlacè nònggùn lushìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø, Luka dvbùshv̀ng mòngkà 24 tut 35 ciq kèní 48 ciq vdùng taqkèní íe. Koqcv́nrì svng Yesu dvtv́nshì we. Wekvt angní lvngàí gø tvrà rv̄mø kadø dø í dárì rì nvng, zìdòng vmøtnò la ngí Yesu svng kadø mvshv́r bǿà rì angmaq svng dvtáòe. Angmaqí yarì tvrà wedø shø̀nò la ngí angmaq dvhø̀ taq Yesu zvng rip ráì nø, angmaq svng mòngzv̀l lòng leq lúnnøng v̄la tnà. Iwe angmaqí nø vshì íe lá nò nø cèrvkaq svre lú ngì. Wekvt Yesuí angmaq svng, namaq pàwálv́m nàjv́ngshìnønge ma? Pàwálv́m namaq nàtiqnønge ma? Ngà wv̄l nvng ngà hí svng èyv̀ngshà le, ngà ǿngàe, ngà svng èshøpshà, kadø íe wani, ngà nø shing nvng sharø v̄l we svng èyv̀ngshà, vshì nø wedø mv-v̄l a lòe. Wedø a lò dá ngí ang hí wv̄l angmaq svng dvtv́nshìe. Angmaq nø dvbù weí shini dvdáshì la ngí, angí angmaq svng rá, namaq yv́ng v́mlv́m tiqpàpà v̄le ma a lòe. Wekvt angmaqí, ngà vwv́rshaq tiqkwit nvng kwátì tiqkwit ang svng zíòe. Ang nø welòng tvpshì nø angmaq mv́rdv̀ngø a mòe. Yesuí angmaq svng a lò we nø, vzv̀ng ngà nø namaq nvng a lì dvgvp namaq svng shø̀n yv̀ngà we, Moshi dvrá lòng taq gø, kàshvtutshú kàru taq gø, shvgùn zàywà kàrurì taq gø, ngà dang vrū yà ngà dv́ngte nø vhø̀m ràe, wvng we ngà kàrì nø yalòng íe a lòe. Wekvt shànshér kàru kàrì svng angmaqí cíngrv́llv́m dvpvt, angmaq shánøt dvdvmnøt svng angí táàòe. Vrá angí angmaq svng kàru taq nø yadø vrū yà ngà, Kristu nø dvshà mvhøt tø̄nshì nø vshø̀m ni wani taq nø shì yv́ng kèní vrá zun ràe. Vrá nøt língshì rarì mvrà chutna lún we mvshǿl nø, Yerusalem wamà kèní pvng nø ang bø̀ng taqkèní vsvng dvcì í dv́ngte svng dvshvng rà lunge wa nø vrūshaq íe. Yadv́ng pv̀n dvpvt shvkse nø namaq èínønge a lòe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí gvray mòngzø̀l lòng nvng gvray ìshøt vtoshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà.